Hili sinā sirāda thāda khalei hi, ramwui kachangkhat sinābing mang hi, amei Lenin Long, Burmawui sināna, amei Mashunngam hi, sinā lākwo, sinā chungnāda haihaida, haikhavai maleimada, awukli sanghaida, awuk kateo hakshok kahaina wa hi. Iramli aruirui shāngmeithuida khalei, reisangmeithuida khalei hi, khipākhala jiakha, awo Sangkahao sina da kahāngli manguimara. Miwui dress kasā khavā shim chilala, shim mathālāk semhaira, ara awo Sangkahao hi, pāngda sinā katop sangser kahaina. Eina ot khalo hi, ithumva chi ot chi khuikei sāla, sinā sanghaida ara kathum chi haikhui. Khamati pāli chi pā chi khuikei. Ara nganinglala, sinā katop sanghaida, ithai lāngning. Ngayā pilala, ami khamihailala, apāng vaida. Eina, iramli jachat leida khaleina, shikeili leishimeithui kaji hi khipākhala jiakha hi Mayo Town wui amei Sunil. Har akha yok china. Okathuili nathum theihairala harli shampoo eina ravai khami. Harli shampoo eina ravai milaga ngasopi china ye. Awui ning harli kayākha lumashan khala jiakha, sikazang rāhaora, chieina harva zatpaphaola, tadali yang chieina, hiva siknahaora da lumashanna da hāngsai kahai. Kayākha lei sinā ye. Eina, mahaishiwuili yaothuida china wo, mahaishiwuili yaothuida laga, ani nanao ngalāva nurse sāi pa chi, Delhili apam kali, khi hospitalli sākhala yang ja. Ana sāda khalei apam chi Ambroso. Kathā hi ani chi Ambroso chi. Apollo chili Ambroso. Delhili pālala masamphangmina wa Ambroso chi. Ina hāngchingda iramli ringphāmeithui kaji tang hi, awon tangnei kaji hi. Mashungda, mashunga ina khareli mahāngla matakhak kahai mang shimanei kaji chi, Seiluina cycle thaolaga, Keinanli, "Hello," da hāngi pa chi. Atang hi ara lumlaomei khar lui kahaina jiakha. Thāda tangli lumlaokhamei, ngaruikhamei mi rāpamei chi mashung china wo, amei Ramthar. Atangli vāpamli kahaina. Shepshi tui tamkhangaibing awuilila vāpaira, ali ngahān china, "Na kato matric pass masākhala?" da. "Ai, khi sārakhala, lairikla mapāla, compass sāngauma." Mark teonaida, compass chi, teonaida compass onli kahaina wa. Laga, aruiwui khanuithotbingwui ara makatā gari kathao, thaklāk eina thaoda i azingli pamda leilaga naoshinao khani gari thaklāk eina hit eina thaora sāsi. Hit eina paidane. Chieina, amei Vithingwui shim achon thang semdala, chieina step kākhavai thakthak khi khani mang ko, Assammei Ningkhangamna semna wa. Amei Ningkhangamwui thāda ot kasā khamana khi step akha kākhavai semli hapta akha zang. Laga kakhani pa chiva masemla pithui kahaina wa. Khiwuivang khala jiakha kahā akhana pharik mi chieina hapta akha pipamna wa. Kahā chi kari kahak khala matheithura, achālakha Shimreishang Maitonphi aniwui agent pa jiakha matheimana hiri ka. Shimreishang eina Maitonphiwui aniwui kahā chi hak china wo, jiakha kahāna khongsang phunglaga Shimreishangli phungvāmi kasak chi, kahā chi kari khamarao. Laga ina khararchan akha hāngga Shimreishang eina Maitonphi aniwui seven, kachāng shini shuka Maitonphina phuthihaola, chieina aniwui chanpao mikhangarok hi, khuisham eina mi khavānda, thākha Maitonphina, "Oh, hi Shimreishangwui khuisham dei," da. Chithāda kachāng shini mang samlakla chiphun vaida, Shimreishangwui phasāli khuisham ahā kaji khalam ka tu. Maitonphili chihomser kahaina chi. Chieina, Ashi Khongnainaobingna Shimreishang khuitang da hāngrokli yaola. Achālaga, kha nathum phaningvā yanglu, khararchan chi. Maitonphili pāngva makai sat mikashap awui ahā chi kayākha chānsam rokhala jila. Atam chiliva Khongnai kaikha ali mamayakngainao, mamayakngaibingna. Shimreishangwui acham ya pura cannibals na ve. Vampire Shimreishang dala hongrokli yaola. Awui kazāt chi khareliva maphāshokrar mada, khareliva kazāakha, ari hi sailu majila, kazāda maphasāpaikha, inaona khor manglu, cham manglu da hāngrok dala. Atam chi kazāakha cham manglu da kahāng, atam chili iramnaobing hi okthui share sāsi za maram maleila, kazāki chi chungda zangda khaleina hi. Laga Shimreishangwui kazāt chi maphāshokla thihaodala, kha kachangkhatva arui hon phāshokli, khuisam maolaga Maitonphili chihovānai da, Ahui kazāt eina kathina, skin cancer eina kathina wo. Ara wantang makhui ungli haosa. Ina hāngdala, awo Joseph, RS Joseph, Jawaiwui eina kharāpa chi, Jawai eina sangkharā jacket, arui rāshungda sangda lei, jiva chi. Achon, awui jacket chi washing machine li ngasura da sanglaga ngasu jiya, washing machine chi soihaina. Jacket chi sangna, sanghaida ngasu jiya, tungkonna kashok rāsai chi. Jacket, kazang eina thum chi sangmara, jacket chi apreivana hankhayur hi, bucket akha tara hai sanghailaga khayili haikahai chi, vārshok rāsai. Sānglāk eina mahāngvāluisa, wantang mung bai shokra hi. Iramli dukan kasāli, mashung maichuida kasā hi, jiakha shim nganingko. Shim nganing hi, otla first class, mangaiya, mayangaiya. Laga awui dukan chili kathāda thaida lei marao. Paki sukpi piroi. Khipākhala paki makasāna awuili. Kha phāya, otla first class mangaiya, kala awuili khipākhala paki masām. Paki sāra da kharābing chi pākhuilaga hanthuai, hanthuai china. Paki piroi, jiakha phāluidala, paki sukpi piroi da kazangna wo. Eina achon Ramchanlana, Ninghorsei apreiva, M Ninghorsei apreivali hanmishai jina wo, uthum mana. Uthum mana milaga, shaiphāna da saikhui kahai leira a hi. Athum school kakāli, office li pamlaga, achonnana, achon dam thingna hanmishai chi, shaiphāna hi ja. Malaiaola achon Ramchanlava, sāngnaida, khi thingna khala sai ja, huithu mana. Ai, kha hi kachangkhat kho ina, thāda sorsangda kahāng ni kha. Huithu mana va jiva phāluisa da hāng. Eina hi iramnao, amingva mapanga, lui vāra da gaharnaopa chi, yorpak singhuilaga shokthui kahaina wo, laga chest khangareo chili vāpamlaga, thāda chest ningsangna da ngareolaga, luila mavāla kazing, thāda ngamina naihaida yorpak singhuilaga shim ungkahaina wo, ot sāi chi mong eina. Chieina apreivana, otchot da sāi sāra da harsā hāngmi jina wo. Kha ava chest khangareowui ningchāngda leila, phazā jina wo, kasāi kha phazālaga apreivana. Ikhora sā chi khuino je? Purse leida lei. Sā sālaga purse leida lei. Chieina apreivana phaphaola chest vā khangareona ot masāmana da. Apreivana ta ba ba khamatui hi, tui khamatui hi thaknaida a kara china. Thāda lumshanaida fridge wui eina tara khamakui khuilaga khamorli haisang khami chi tar tang tara yao. Apreiva chest sāsi khamor ya. Maikhutla hina phida shokli ya. Eina iramli manglāna kasat khamina wo hi hi. Kazingramwui shongfa masālāka da hāngdala, kha vākhangai, vākha pākhangai, pākhaowa sālala. Kha manglāna phongkhami kazingram shongfa masālāk eina kavā chili thanvāmi khavai amei Ungsingli kapangkhuilu da hāngrai jiwa. Chieina amei Ungsingna bike eina thanvāmira, chieina shongfa pākahai chili kazingraona four wheeler thankhuilaga sālala haowa. Achonthang khani kathum chiva a phungda kahaina. Chieina iramli acham phāmeithui da, naoshinao acham phāmeithui ji jiakha Kwathala, arui hi itangwui Kwathala shanao lāksangna, awui acham kayākha phākhala, kayākha machingkhala jiakha, Philachon church kaora da awui pheihop phā jinko. Chienaova china pheihop akha khuilaga khokli misai. Ramnaobing, aram pheisā teongasailaga Ron Philachonli mihaolu, nama akha lokhuiva. Ana MGNRGS wui pheisā hi makhungi khiwuivang khala jiakha iramnaobing, katei khipākhuina la maningmana. Ara pheisā ungkhavai da phone eina kaptala. Amei ram nganingli kakap hi phone hi makachanna wo, akhui chi teopakngaida. Chieina awui kapkhuiya, makappai thuda, ithāda ngareiva lui jiakha rilum pamsā. Chiwuivangli pheisā muk chi phone hi mazangdalei ya. Eina, hili tangai sāke. Share. Pik da kam nei, hili kam nei leila pamda. Apa ngai nam nei bang hili pamdalei. Ai, kamang singni ningshilāk haira. Thāda yaruili Rumlaovai da kahāngna, aming pansālala takshida makhuimilu yo. Rumlaovai sāna. Ara laa nganālui